যেন বা আস্তর লাগাইন নি, কিতা করে, কিতা? হাইলাইটার। হাইলাইটার না? আচ্ছা, হাইলাইটার আছে, মেকআপর কিতাও আছে। কন্ট্রোলিং করার। ও, কন্ট্রোলিং, আচ্ছা, এইগু আস্তর নাই, কন্ট্রোলিং করার আছে। তো যখন তার জান নেওয়ার লাগি আইন, তখন আইয়ালে, যারা জান নেওয়ার লাগি আইন, তারা আইয়া দেখইন যে এখন মানুষর চেহারা এক লাখান, দিনো আইয়া দেখইন। আর রাইত যখন নেওয়াত আইন, তখন তো তারা মুখ ধুইলে। তো মুখ ধোয়ার বাদে চেহারা আরেক রকম হয়ে যায়। তো বেড়া লাগে যে না, কার জান নিতে আইয়া। ও এর লাগি আর কি মহিলা একটু বেশি সময় লাগে। পানি সামনে নিতে হয়। জুই? আয়নার সামনে অইয়া দেখো, তোমার কিলান লাগে। কি হয়েছে? কিলান লাগে? আমাকে ডাইনির মতো লাগছে। তোমার ডাইনির মতন লাগে, লাগে নি? আসসালামু আলাইকুম ভিউয়ার্স, আশা করি আপনারা সবাই আছেন বালা। আমি জানি আমি অনেক কালা, যদিও বা জানি না কালা লাগে না খালা লাগে না আজকে, বাট আমার বাড়ি সিলেট জেলা। আর আজকে অবশ্যই অবশ্যই আমার মনটা খুব বালা। তো আমি আসলে বুঝছিলাম না যে আমার গত ভিডিও, একটা চ্যালেঞ্জিং ভিডিও করছিলাম, এটাত আমি অতটুকু সাপোর্ট পাইমু। সো আপনারার সাপোর্টের কারণে কিন্তু আমরা পার্ট টুটা করলাম। সো জুই, তোমার কিছু কইবার আছে নি? আমার সাপোর্ট করার লাগি আপনারা সবাইরে থ্যাঙ্কস। আচ্ছা, বুঝলাম, থ্যাঙ্ক দিছো তুমি সবরে, বেশিরভাগ কিন্তু সাপোর্ট কিন্তু তোমার হইছে, আমার নাই। তো যাই হোক, এখন আজকে যেহেতু আরেকটা ভিডিও করা লাগবো পার্ট টু, সো পার্ট টু দিলে গিয়া আমি তোমার সাজাইয়া দিতাম, তুমি কিন্তু আমার সাজাইয়া পুরা নষ্ট করিয়া দিলে। সো আমারে লইয়া প্রচুর মিমস অইছে, আমারে লইয়া প্রচুর মজা অইছে। যাই হোক, আমার কাছে ভালো লাগে আমারে লইয়া কেউ মজা করলে। সো আজকে হইল গিয়া আমি জুইরে সাজাইয়া দিমু। আর আজকের ভিডিও তো অবশ্যই অবশ্যই মজা অইবো। সো পয়লা থেকে লাস্ট পর্যন্ত দেখবা। আর প্লিজ আগে একটা লাইক মারি দেউক্কা, আর যারা সাবস্ক্রাইব করছেন না, এখন তাড়াতাড়ি সাবস্ক্রাইব করুন, কারণ দেখি আপনারা দেন কি লাইকও মারেন না, সাবস্ক্রাইব করেন না, এটা কিতা বালা লাগে নি? আর কমেন্ট অবশ্যই, নেক্সট কিতা চ্যালেঞ্জ করতাম, নেক্সট কিতা লইয়া ভিডিও করতাম, অবশ্যই অবশ্যই জানাইবা। সো আজকে আমরা এখন মেকআপ স্টার্ট করি লিমু। তো আপনারা হয়তো দেখতে পাররা সামনে পাক্কা জিনিস আছে, যদিও বা ইনার মাঝে একটা আছে কিতা ফাউন্ডেশন, একটা আছে লিপস্টিক, একটা আছে আইলাইনার, দুইটা আছে ব্রাশ, আর আরেকটা দেন কিতা আছে তো জানি, যেন বা আস্তর লাগাইন নি, কিতা করে, কিতা? হাইলাইটার। হাইলাইটার না? আচ্ছা, হাইলাইটার আছে, মেকআপর কিতাও আছে। কন্ট্রোলিং করার। ও, কন্ট্রোলিং, আচ্ছা, এই আস্তর নাই, কন্ট্রোলিং করার আছে। আর অগু দেইন মনে হয় গাল লাল করার লাগি, দেইন। ব্লাশ। ব্লাশ। আর অগু দেইন হইলো গি চকুর নিচে মনে হয়, না? চকুর নিচে নাই। উফরে, চকুর উফরে, সরি। আর অগু দেইন কই? সারা মুখ। সারা মুখ। এখন সারা মুখ দিয়া আরম্ভ করতাম না নি পয়লা? অগু দিয়া আরম্ভ করতাম না নি পয়লা? তো গাইস, এখন বর্তমানে আমরা করমু এটা অলরাউন্ড কন্ট্যুর, যাই হোক, নাম জানি না। সো অটা দিয়া প্রথমে স্টার্ট করমু আমরা, জানি। প্রথমে স্টার্ট করার আগে আমরার ব্রাশ কিন্তু লাগবো, ও ব্রাশ নাই, ও ব্রাশ। এখন আমি তো সেটা মানবো, এগু তুমি আমার কইয়া দিতে পারতে না, ঠিক আছে? ঠিক আছে। তো আমরা ভিডিওটা স্টার্ট করিলাই। এখন পুরা মুখো মারতাম না নি? তোমার চুল ওখান হরাও তুমি, ঠিক করি, সুন্দর করি। ওকে। আমার মাথা। ওকে। তো এখন হইলো গিয়া, মানে, ওগু হইবো গিয়া মুখর মেইন পার্ট আর কি। তো ওগু আমি অনেক সময় অনেক জায়গাত দেখছো কালার দে, লালর মতন, সাদা দে, অনেকটা দে। আমি ওগু দিমু, ওগু থাকবো। তুমি আমার কইয়া দিতে, এখন যদি তোমারে বিলাই লাগে, বিলাই লাগে। এগু তোমার মুখো মনে করিলাম দাগ নাই, আচ্ছা। তাইলে তোমার মুখো কোনটা দেওয়া যায়, ওগু দিই। আর হইছে না, এই যে বালা ঠিকছে খাটে না ও। গাইস, বালা ঠিকছে খাটুক না খাটুক, একটা বড় কথা না, একটা দিতাম আর কিছু একটা। লাগে নি? ও, লাগে। তুমি? তুলা ঠিক করে দিও। তুমি তো লাগে, কথা বলো না। আচ্ছা, আমি দিলাম, দিয়ে দিলাম, সুন্দর হইবে আমার তো। তোমার থাকি সুন্দর আমি সাজাই। আর আগে কইলাম, যদি আমার সাজানিটা সুন্দর হয়, নিশ্চয় আমার ফেসবুকের আইডি, ইনস্টাগ্রাম আইডি আছে, আপনারা আমার আইডি নক করতা পারেন, ফলো করতা পারেন। আপনারা কোনো বিয়া শাদী, কোনো প্রোগ্রাম আমার যদি সাজানি লাগে, অবশ্যই। আর আরেকটা কথা, একটা কথা কইলে মেকআপ করতে থাকো। কথা হইলো গিয়া, জানেন নি, পৃথিবীত কিন্তু পুরুষর থাকিয়া মহিলার সংখ্যা খুব বেশি। আর দেখা যায় বেশ সময় একজন মানষে চাইরটা বিয়া পর্যন্ত করে। তো কিতার লাগি আসলে মহিলার সংখ্যা বেশি? মহিলা কিতার লাগি কম মরইন জানইননি আপনারা? জিনিসটা ফান হিসাবে নিবা, এগু নট সিরিয়াস, আমি ফান করলাম। তো যখন তান জান নেওয়ার লাগি আইন, তখন আইয়া, যারা জান নেওয়ার লাগি আইন, তারা আইয়া দেখইন যে মানুষর চেহারা এক লাখান দিনো আইয়া দেখইন। আর রাইত যখন নেওয়াত আইন তখন তো তারা মুখ ধুইলইন। তো মুখ ধোয়ার বাদে চেহারা আর এক রকম হয়ে যায়। তো বেড়া লাগে যে কার জান নিতা আইয়া। ও এর লাগি আর কি মহিলা একটু বেশি সময় বাঁচে। ফান হিসাবে নিবা। সো গাইস, এখন আমরা অউটার মাঝে অউটা দিলাইছিল কি জুল মুখো। আর এখন আমরা অউটা লাগাইমু। ইকটা মেবি দুই তিনটা মিক্স, দুইটা মিক্স করে আমার লাগে। ও ব্রাশ দিয়া লাগাই দিলাম না, ও ব্রাশ দিয়া লাগাই দিলাম। ও ব্রাশ দিয়া। আমি মানে, আমি লাগিয়ে দিলাম তোমার। আমি যে বাইরে মারবো, আমার যদি ইচ্ছা হয় তোমার নাকো মারতাম, ঠুটো মারতাম, মারবো। তুমি আমাকে কিছু বলতে পারবে না, ঠিক আছে? ইয়া আল্লাহ। লইছুন। ইগু পাউডার বলতাম আমি তো। পাউডার। গাইস, দেখো কত সুন্দর হয়েছে, সুন্দর হয়েছে না? সুন্দর হয়েছে। মেকআপ এত সুন্দর হয়েছে। পুরা সুন্দর যদি না হয়, আমার নাম জনি না। আপনারা কমেন্টে জানাইন এটা কিলান হয়েছে। এখন নেক্সট আমরা কুনটা দিতাম? নেক্সট দিতাম হইলো গিয়া ও যেন গাল লাল করে দেবো। ইয়েস। লাল। আপনারা যেন দেখতে পারেন। আমি ইনস্টাগ্রামে যেটা ফিল্টার দিয়া আমার স্টোরি মারি, মনে হলো লাল থাকে, সুন্দর ভালো লাগে। সো, ওটা হলো ফিল্টার। ব্যাস। ইয়েস। এখন তোমারে আমি চাইলে যে কালার ইচ্ছা কালার মারি, তো হলুদ নাই, আমি হলুদ মারিয়ে দিলাম রে। এখন এর মাঝে আছে, অগু আছে, খুব সুন্দর আছে, অগু মারিয়ে দিই। ইয়া, মা, আপু, আজকে আমি তো টমেটো লাগাই। টমেটো সস। এখন আর খালি কালো মারুন নাই। ওই তো, কালো সাদা আসলো। সাদা হয়ে গেছে। ইগু কিতা? খালি অনো দেন, অনো দেন। পুরা খানো দেইননি? খালি অনো দেন। আচ্ছা, আমি যেনো যেনো দিছি, অনো অনো থাকবো। কত সুন্দর লাগে। তুমি আবিষ্কার। পুরা কি বেশি হয়ে গেছে? না, হালকা লাগে। এখন লাগে আর গাইস, এলার্জি, এক সাইড লাল হয়ে যাওয়া, লাল হয়ে গেছে। ওকে, দেখি, দেখি। এখন গাইস, ইকটা দেওয়া শেষ। এখন আমরা হইলো গিয়া দিমু আপনার, ও, এগু যেনো দেইন, পুরা মুখো দেইননি? ওকে। ব্লাশও উল্টা দি লাগাইছি না? বাবু। তোমার আমি সঠিক কইছলাম না, ওগুদি লাগাই, তুমি কইয়া দিছো ওগুদি লাগাও। তার কইছি ওগু আর ওগুদি, আচ্ছা, লাগাই। ওকে। তো এই পুরা মুখো দেইননি? না, এগু খালি ওখানো দিবা, ওখানো দিবা, ওখানো দিবা, আর ওখানো দিবা। আর হালকা না। এগু তো জরি নাইনি? ওকে। জরিও লাগাবে। ইগু কিতার লাগি দেন? একটু টিকটিক লাইট করে দেন। লাইট। আমার সামনে লাইট লাগে গেছে। গাইস, যত আমারে লইয়া আপনারা হাসুক, কিন্তু আজকে আমি যদি সুন্দরভাবে না সাজাই, তে আমার নাম জনি না। ওকে, ডান। ইকটাও দেওয়া শেষ। ব্লাশর সব কাম শেষ। ওগু এখন দেওয়া লাগবো, আমরা হইলো গিয়া চউখর উপরে। আমি ভাই আর নিও আর করতে দিছি না, কারণ ভাইয়া সারি। এখন তোমার উপরে কালাও বলি, জানি দেখি তোমার কিলান লাগে, কালাটা মানায় নি। কত সুন্দর কিছু কালা না। কালাটা মানায় না। আমি তো তোমার কথা শোনার জন্য আমি এখানে আসি। দেখাইছো না, না, খেতে আসি। সব, সব, লাড়াইও না। ও, বুঝে গেল, লাড়াই। লাড়াই সেই। মাছি, মারুন, ব্রাশ। আচ্ছা, মানুষে ব্রাশো মারে, আমি মুখে মারলাম। I am different। ঠিক আছে? লাগে তুই ঘুমাইছস না, এই যে এক বছর থাকি। যাই হোক। আর কিতা? বেশি হয়ে গেছে। জরি, জরি এলা। আচ্ছা, জরি এলা, বাদে এখন লিপস্টিক দিলাম। আমি মুখে দিব। এগুলো কিতা? এগুলো কিতা? মাস্কারা। মাস্কারা কই দিন, আর আইলাইনার কই দিন? আইলিনও না দেন, মাস্কারাও না দেন। না না, আমি মাস্কারা বাদে দেখাই। তখন আইলিন বাইয়া আইবো আমার মুখের মাঝে, ও। ঘুমিয়ে গেছে। ইগু কই দিতাম না? বুঝে আসতাম চোখ। ও বাবা, তুমি খাইও। কেন? ভালো, ও, খাইলে ভালো। ও তো, আমার তুমি কাম, তোমার তো কিন্তু মহিষা মারা গেছে 12 বছর আগে। 12 বছর আগে গেছে। আসলো, আসলো না, এটা তো অনো থাকবে, এটা স্বাভাবিক অনো থাকবে। এই না, শ্বাস বন্ধ করে দেবো, আর তো বাঁচেনি। বাবা। আচ্ছা, আচ্ছা। সুন্দর করে চোখ মুজিয়া, চোখ লাড়াইও না, তোমার আইলিনটা ভারি সুন্দর হয়েছে। একটু বেশি কমে গেছে, সমস্যা নাই, ও একটু বেশি উঠে গেছে। না, পানি খাইতে লাগে না, আমি ঠান্ডা কিতা বললাম, পানি খাইতাম। বাবা, আমি তোমার আজকে হাতে না দিলে क्या आपके टूथपेस्ट में नीम है? গাইস, এখন আমরা, আমি তুমি আর পানি খাইতে নি? এই যাও, ওখানে আছে। গাইজ, আপনারা দেখতে পাররা ইতিমধ্যে খুবই টান টান উত্তেজনার একটা পজিশন চলের। তুমি কিন্তু আমার মেকআপ পানি দিয়ে নষ্ট করে দিবা, করে দিছো কিন্তু অলরেডি। বাদে আমার বাচ্চা আমি মেকআপ করতে পারি না, বাট আমি মেকআপ করতে পারি। সো গাইজ, এখন মোটামুটি সবতা ইনো মাঝে দেওয়া শেষ, ইনো যা আছে সব দিলাইছি আমি। এখন জাস্ট রইছে লিপস্টিক, যদিও বা তাইন আমারে কালা লিপস্টিক দিছলা, বাট আমি তার লগে বেঞ্চে বিট করতাম না। এইগো কালা লিপস্টিক, আর প্রথমে পিঙ্ক লিপস্টিক আনছিলাম, আমার বাদে ভাইয়া বুঝলা না। পিঙ্ক এগু তো আমি তোমার কইছি, ওটা ইলান থাকতো না, ওরা মুছে গুড়া মারলে বেশি কিন্তু মান জ্বালা না, ওটা আমি, তুমি তো ও বুঝছো। কালা লিপস্টিক আনলে নিয়ে যাও। মুখ বন্ধ আছে। জানি যাই দিল। দেখি। ও ভাই, বহুত সুন্দর, বহুত সুন্দর আমি সাজাইছি। আচ্ছা, আমাদের দিকে হবে। ও ভাই, আমি সুন্দর সাজাইছি রে, তানোর দেখি। টিউটোরিয়াল তো টাইম নিয়ে আমার খাওয়া দিছো। কত সুন্দর করে মেকআপ করছিলেন, মেকআপ আর তুমি বানা হইবে। এই পার্লারও যাওয়া লাগতো না তোমার। সো গাইজ, আপনারা তো দেখছেন একটা রেজাল্ট আমি আপনার সামনে দিছি। তো রেজাল্টটা হইলো গিয়া, আপনারা দেখুকা, একটু ক্লোজ দিয়ে দেখুকা, দেখুকা মুখটা। ও বলতে তুমি, তুমি বাপ না মানবে, তুমি আন্দাজ করো। দেখছোইন নি গাইজ, কত সুন্দর করি আমি মেকআপ করছি। সো আপনারা কমেন্টর মাঝে জানাইবা যে আমার মেকআপটা সুন্দর অইছে নি, না তাইন আমারে মেকআপ করিয়া দিছলো, ওটা সুন্দর অইছলো। আর সামনে কিতার ভিডিও করতাম, তুমি ভাই, তোমার মেকআপ তো তোমার দেখা উচিত নায়। তোমারে তো আমি দেখাইছি না। আমি আমার মেকআপ দেখতে দেখা লাগি প্রস্তুত নায়। সো গাইজ, আইওকা দেখি, তাইন তান মেকআপ তো ওকা দেখার পরে তান রিঅ্যাকশন কিতা। তুমি হাসা রিঅ্যাকশন দিবায়, ওভার অ্যাক্টিং করবায় না, মিছা মাত মাতবায় না, ঠিক আছে? তো ইনো আমার ইজ্জতর একটা ব্যাপার, ঠিক আছে? তো আমরা যাই, দেখি জুই কিলান লাগে, তান নিজরে তানো দেখতে কিলান লাগে। জুই, আও আয়নার সামনে, ওই দেখো তোমারে কিলান লাগে। কি দেখছি? কিলান লাগে? আমাকে ডাইনির মতো লাগছে। তোমারে ডাইনির মতন লাগের নি? তুমি কিন্তু ইকান মিছা মাতরায়। তুমি ইকান মিছা মাতরায়। আমার ভিডিওর মাঝে যদি মাইনষে কয় ডাইনি লাগের না তো। তুমি ইলান, তুমি গিয়া আপ্পিরে জিগা করো, আপ্পির থাকি আমি তুমারে সুন্দর সাজাইয়া দিছি। সিন্ড্রেলা ডাইনি মারলা লাগে। তুই খুশি নায়নি আমার সাজা নিয়া? সিন্ড্রেলা ডাইনি, সিন্ড্রেলা ডাইনি মতো বেশি। তুমি ইলান ভাই পাইবায় নি জীবনে, তোকাইয়াও তো? তুমার মেকআপ পর্যন্ত করিয়া দিলাইছে। ইলান ভাই পাইবায়? কুনু খানো যাইতায় বারে, উড়া তারা কইবা, "ভাইয়া, মেকআপটা করিয়া দেও।" তুমি মেকআপটা করিয়া দিলাইছে। দেখো চাইন, সুন্দর অইছে না? তো লালগুন গালো দিছি। ইয়ো মাবুদ, গালি গুন জোর। নুন নুন কেসে বারে, কটন ক্যান্ডির লাগান। ক্যান্ডির লাগান, ওবা, ওবা দাও। তুমি কও চাইন, তুমি পার্সোনালি তুমি নিজে থাকি কইবা যে কিলান লাগের, সুন্দর আমি পারছি নি। আমি কিন্তু প্রথম করছি, জীবনে কিন্তু আমি আর করছি না। সব মেকআপ সুন্দর অইছে না? অয়, সব খুব সুন্দর অইছে। লিপস্টিক। লিপস্টিক এগু তো লানো, তুমি তো, লিপস্টিক আমার। তুমি নিজে যেন মাখো সবসময়, তারপরেও তো তুমি আমার হিদিন ওরান মাখাইছো। এগু তো ইটা লিপস্টিক না, এগু অইলো কিলান ব্রাশর লাগান। আল্লাহ, তো আমি পারছি না। তারপরেও তো যতখান করছি তো কত সুন্দর অইছে, ও দেখো। কত সুন্দর লাগে। লাগের না নি? তুমি খুশি নায়নি, ওখান পারছি না নি আমি? পুরা খুশি। গালো গুন। গাল কিতা অইছে? গালি গুন তো লাল ছিল। ও, বুঝছি, গাল দিলে তো লাল, তো খুব সুন্দর অইছে গাল। সুন্দর নায়নি? সো গাইজ, জুইরে আয়নার সামনে লইয়া গেছি, আয়নার সামনে লওয়ার বাদে তাই এখন একটু ভাব উঠে গেছে। আমি অত সুন্দর করে সাজিয়ে দিছি, এখানে একটু করে রান্না করে শুরু করেছি। আমি মানিয়ে নিছি, আমার লিপস্টিকটা দেওয়া খুব সুন্দর অইছে। আর লাল। তুই গাল নেই, গাল, তো গাল দাও, সুন্দর অইছে না? তো লাগছে না। তো গাইজ, আপনারা এই ভিডিও যারা প্রথম থাকি লাস্ট পর্যন্ত দেখছেন, থ্যাংক ইউ সো মাচ। আর সামনে আমরা তো তোমার কোনো চ্যালেঞ্জিং ভিডিও হইতো, কিতা হইতো বা অন্য কোনো ধরনের ভিডিও হইতো, আপনারা জানাইবা। যেহেতু লকডাউন, সো বারে গিয়া ব্লগ করাটা ইম্পসিবল বর্তমানে। সো বাসাত থাকিয়া, আশেপাশে থাকিয়া কিতা সুন্দর করে করা যায়, আপনারা অবশ্যই অবশ্যই জানাইবা। তো দেখা হইব নেক্সট কোনো ব্লগও, নেক্সট কোনো জায়গা। অত সময় পর্যন্ত ভালো থাকবা, সুস্থ থাকবা। আসসালামু আলাইকুম।